ተአምር ዘገብረ ዮሐንስ መጥምቅ ነቢይ ወሐዋርያ ቃለ ዓዋዲ ዘይሰብክ በገዳም ወይብል ጽሑ ፍኖቶ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወሀሎ ክልኤቱ ውሉድ ብእሲ ወብእሲት መሐዛት በውስተ አሐቲ ሀገር እለ ሞቱ ወላድያኒሆሙ ወኮኑ እጓለ ማውታ። ወውስተ ማኅደሮሙ ቦ ርኩስ አምልኮተ ባዕድ እምቅድመ ዘወላድያኒሆሙ ይትመለክ። እምድኅረ ሞትሰ እሉ አኀዙ ክልኤቱ ውሉድ ዘንተ ግብረ እኩየ ገቢረ አምልኮ ወይሰግዱ ወየዐጥኑ ወይትቀነዩ ሎቱ ከመ ወላድያኒሆሙ በግብር ርኩስ። ወአሐተ ዕለተ መጽአ አሐዱ ብእሲ አዕዋቂሆሙ ወይቤሎሙ ለምንትኬ ትነብሩ ባሕቲትክሙ ንዑ ንሑር ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ወንትመየጥ ፍጡነ። እኅትሰ ኢተሰናአወት ዘእንበለ እኁሃ በዝንቱ ምክረ ብእሲ ሰብአ ሀገሮሙ። ወሖረ ዝንቱ እኁሰ ምስለ ዝንቱ ብእሲ በፍርሃት ወረዓድ እንዘ ይኔስሕ በእንተ ግብሩ ርኩስ አምልኮተ ባዕድ ምስለ እኅቱ ስውር ውስተ ቤቶሙ። ወአመ መጽአ ዝንቱ መሐዝ ምስለ ዕዉቅ ቡሩክ ብእሲ መንፈሳዊ ኀበ ቤተ እግዚአብሔር ርእየ ብዙኃነ ሰብአ ምእመናነ አእሩግ ወሕፃናት አንስተ ወመሐዛተ እንዘ ይሰምዑ ቃለ ሰባኪ ካህን ወይትሜሃሩ ወንጌለ ቅዱሰ ወነበሩ ማእከሌሆሙ አንቃዕዲዎሙ። ወሶበ ጸንሐ ኀበ ዛቲ ጉባኤ ቤተ ክርስቲያን ለበወ ዘይቤ ሰባኪ ኢታምልኩ ባዕደ አምላክ ኢበዕፅ ወኢበእብን ለመንፈስ ርኩስ በመዝርሂ ወሙጉሂ ወበስግደትሂ። እስመ ይቤ እግዚአብሔር ዘኩሉ ይመልእ ወዘኩሎ ፈጠረ ወበሰማይሂ ወምድርሂ በባሕርሂ ወኩሉ ቀላይ ኢታምልኩ ባዕደ አምላክ ዘእንበሌየ በሰማይ በላዕሉ ወምድርሂ በታሕቱ። ወተከዘ ውእቱ መሐዝ ወይቤ በልቡ ወይ ሊተ እስመ ሀሎኩ በዓመፃ ርኩስ ወአበስኩ ላዕለ እግዚአብሔር። ወተንሥአ ፍጡነ ወጌሰ ኀበ ማኅደሪሁ እንዘ የሐዝን ወአመከራ ለእኅቱ። ይእቲሰ ሐዘነት ወተከዘት ወተወክፈት ነገሮ በልቡናሃ። ወመንፈቀ ሌሊት አስተርአየ ቅዱስ ዮሐንስ መጥምቀ መለኮት በአምሳለ ካህን ዘይሰብክ ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ኢታምልኩ ባዕደ አምላክ ዘእንበሌየ እግዚአብሔር ባሕቲቱ። ወይቤሎ ውእቱ መሐዝ መኑ አንተ? ወይቤሎ አነ ዮሐንስ መዓልም ዘመጻእከ ውስተ መርጡልየ ስምዐኒ ኢትፍራህ ነዓ ኀቤየ ከመ ተጠመቅ ወይሰረይ ኩሉ ኃጢአትከ በኀበ እግዚአብሔር። ወእምዝ ተሰወሮ። ወአመ ነቅሀ ዝንቱ መሐዝ አንከረ ወሖረ ኀበ ዝንቱ ብእሲ ዘወሰዶ ቀዲሙ ውስተ ደብረ ዮሐንስ መጥምቅ ወነገሮ ኩሎ። ወዝንቱሰ ብእሲ አዕዋቂሆሙ ወሰዶሙ ኅቡረ ለዝንቱ መሐዝ ወለዛቲ እኅቱ ኀበ ቤተ ክርስቲያን ወነስሑ በኀቤሁ ለካህነ ደብር ወተናዘዙ ኩሎ ኃጢአቶሙ ወተወክፉ ሥጋሁ ቅዱሰ ወደሞ ክቡረ ለክርስቶስ ወተመይጡ ኀበ ቤቶሙ። ወአውፅኡ ኩሎ ንዋያተ አምልኮተ ባዕድ ርኩስ ወአውዐይዎ በእሳት። ወእምዝ በውስተ ቤቶሙ ኮነ ጸጋ ወበረከት ወረድኤት ወብዝኃ ሰላም ምስለ ፍቅር። ጸሎቱ ወበረከቱ ለቅዱስ ዮሐንስ መጥምቀ መለኮት የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።